الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. روژ و نمازدان قەبول بوود لە ناو ئەی مانگ مبارەکە، ان شاء الله. ئەلێ حەلەقە ئەرادان قسە کەم لەبان شروط ئەعتکاف. ئەلەو حەلەقەگە ئەرادان شروطەگە وتمەی، بەس وە عەجەلەوە وتمەی، دامە بانیا تاکو یەکی بزانیدن ئەنەهو ئەعتکاف شروط دیردن. ئیسە ئەلێ حەلەقە توام لەبان شروطەگان بوسم، یەکێکە ئەرادان شیەو بکەم، تەفسیری بکەم، تاکو ان شاء الله بزانین شەرط و شروط ئەعتکاف چەسە، و تا ان شاء الله خودا وفقدان بکەد و بچین ئەعتکاف بکەین. ئەی چەن روژە مەندیە لە مانگ رەمەزان لە دەس خوەدان نەینەی، بچن ئەعتکاف بکەن، 3 روژە خوەی عیبادەی خودا لە ناو ئەو مەسجد مبارەکە کەید را خوەد، و تیەیدەو ئەرا ماڵ خوەد وە سەڵامەت. شروطەگان سەید، خودا حەفظی بکەد، وتیەسان شەش دەنگە، یەکی لەلیان نية القربة. نية القربة، هەر عیبادەیەک، براگانم، خوەشکەگانم، هەر چشتیک عیبادەسە گەرە نیەی قربە رای باریدن. هەرچە عیبادەسە گەرە نیەت ئەرای باریدن. عیبادە نیەت ئەرای ناریدن، ئەو عیبادە صح نیە. ئەگەر نمازە، ئەگەر روژی گردنە، ئەگەر حەجە، ئەگەر دەست نمازە، ئەگەر غسلە، ئەگەر تەیەممە، هەر چشتیگە عیبادەسە گەرە نیەت ئەرای بارید. ئەی حەجە، ئەی عومرە، ئەی ئەعتکافە، ئەی گشتی عیبادەسە، نیەت تواد. نیەت تیەریدن ئەنەهو لە دڵ خوەدەو ئەنەهو من توام ئەی کارە بکەم. و قربةً إلى الله بکەمەی، قربةً إلى الله بکەمەی. یعنی تا خودا تبارک و تعالی قەبولی بکەدن لەلیم. من شەکەت بوم نماز کەم، شەکەت بوم روژی گرم، چم را حەج، چم را عومرە، ئەعتکاف کەم، شەکەت بوم، و من بام نیەت قربە نارم، یا مەسەلەن بکەمەی ئەی کارە ئەرا خاتر عاڵەم، ئەرا خاتر سمعەت، ئەرا خاتر تا عاڵەم بشنە پیم ئنسان مؤمنیگە، ئنسان خاسیگە، یعنی ریا، هەم گوناحبار بوم، هەمیش ئەی کارە کە کەمەی خودا تبارک و تعالی قەبولی لەلیم نیەکەدن، هیچ قیمەت نەیردن. ئەو کارە چەنیک فرە بوود و چەنی زەحمەت بوود لاروو کەیدەی ئەو عیبادە، وەک حەج مەسەلەن، حەج 20 روژ، 25 روژ، چید لەورە شەکەت بوید، عایلەد هیشتیدسە جیە و کار هیشتیدسە جیە و پارە صرف کەی، چید لەورە شەکەت بوید، ئەگەر یەکی نەوشیدن قربةً إلى الله، لوجه الله تعالى، خودا قەبولی لەلی نیەکەدن ئەو حەجیە. یعنی بچێد ئەرا سمعە، بچێد ئەرا خاترێ مەسەلەن تا وەختە تێدەو عاڵەم بشنە پی مەسەلەن حەجی. چێد مەسەلەن ئەرا ئەورە تا مەسەلەن چشت بسیند، ئەرا تجارەت چیە مەسەلەن. چێد ئەرا ئەورە مەسەلەن تا جەو ئاڵشت بکەدن. وشت دی دڵم تەنگە لە ماڵ، دڵم تەپگیا، بلا بچم ئەرا خوەم ئەرا ئەورە کەمی عاڵەم بوینم و بزانیم چەسە چە نیە لەورە. ئەیە گشتی لای خودا قیمەت نەیردن. ئەگەر نەوشیدن چم قربةً إلى الله لوجه الله تعالى، ئەو عیبادەدە قەبول نیە لای خودا تبارک و تعالی. فدائما بخنە هویر خوەدان، هەر عیبادەیەک گەرە نیەت قربە ئەرای باری، بشی قربةً إلى الله أو لوجه الله تعالى. خاس. سەید وشد نية القربة كما في غيره من العبادات. یعنی ئیعتکاف حاڵی حاڵ نمازە. چون نماز وەرج لەمە بویشیدن الله اکبر، تکبیرت احرام باریدن، چە کەیدن؟ یەکسەر نیەت تیەریدن. نیەت تیەریدن ئەرای نمازە. و وتمە پیدان من لە ئەوەڵ روژ لە مانگ رەمەزان، وتمە پیدان نیەت شونی ها ناو دڵ، لەبان زوان نیە. یعنی یەکیک وەختە تواد نیەت بارد، لە دڵەو نیەت باردن. نەوشیدەی وە زوان. خاس، یەکی شی شێخ لە من وکارە بیمە، ئەلا وە زوان بوشمەی، مشکلە نیە. اشکال نیە لەبانت. بەس خوەی نیەت، شونەگەی ها ناو دڵ، علماء وشێن النية محلها في القلب. عموما. فاعتکاف وەک نمازە، حاڵی حاڵ نمازە. چون نماز نیەت ئەرای تێرید، اعتکافیش گەرە نیەت ئەرای بارید، سەید وشت. چوین رووژی گردن مانگ رەمەزان نیەت ئەرای تیەرید، ئعتکافیش گەرە وەو شکڵە نیەت ئەرای باریدن. لە هینیە عیبادەسە، عیبادەیگە و فەضلی فرەس، ئەجر و سواوی فرەس و مستحبە، یعنی خودا خوەش ئەی عیبادە توادن، خوەش ئعتکاف توادن. لذلك وتمە پیدان، دوێکە وتم پێغەمبەر و ئیمامەگان، مەراجع و علەما و فضلا حەوزە و تەلەبەی حەوزە فرە فرە لەلیان دوینیدان لە مانگ رەمەزان، خاصەتەن ئەخیر 10 رووژەگە لەلی دوینیدان ئعتکاف کەن، ئعتکاف کەن لە مەسجد کوفە. ئەوەگە ماڵی ها بەسرە لە بەسرە ئعتکاف کەد، ئەوەگە ماڵی ها مەککە لە مەسجد حەرام ئعتکاف کەد، ئەوەکە ماڵی ها مەدینە لە مەسجد پێغەمبەر ئعتکاف کەد، ئەوەگە مەسەلەن لە ناو ئەو شاریانە، لە ناو ئەو محافظە، ئەو وڵاتە، ئەو قەضا، ئەو ناحیە، یەک مەسجدیەس وشنە پی مەسجد الجامع، ئەوەیشە هەم بوود یەکی لە ناوی ئعتکاف کەدن. فە یەکم شەرت ئەوەسە گەرە ئعتکاف نیەت ئەرای باریدن. دوم شەرت وتیمن سەید خودا حفظی بکەد ئەرامان ئوشد: الصوم فلا يصح بدونه، فلو كان المكلف ممن لا يصح منه الصوم لسفر أو غيره لم يصح منه الاعتكاف. یەکیک ماڵی ها بەغدا، یەکیک ماڵی ها خانەقین، یەکی ماڵی ها مەنەلی، تواد بچد را مەسجد کوفە لەورە ئعتکاف بکەد. وشیمنە پی نیەود، ئوشد ئەرا؟ وشیم لە هینیە ت مسافریت. مسافر روژی نیەتیەدن، گەرە روژی نەگردن. وەختە روژیش نەگردن، گەرە ئعتکافیش نەکەدن. لێن سەید وشدن شەرتە ئەرا صحەت ئعتکافەگەد گەرە روژی بگریدن، گەرە وە روژی بویدن وە روژ. وەختە معتەکەفید هایدە ناو مەسجدە، گەرە وە روژی بویدن. فە یەکێک لە بەغداوە، لە خانەقینەو، لە سلێمانیەو، لە هەر کورە تواد بچد را کوفە، را ناو مەسجد کوفە تا ئعتکاف بکەد، وشیمنە پی مادام مسافریت، مسافر روژی نیەتیەد، روژی نیەگرد، وەختە روژیش نەگردن، دی گەرە ئعتکافیش نەکەدن. فە سەید بەعس ئەی چشتە کەد، وشدن ئەو کەسە لارو مسافرە، لارو نیەتوێند روژی بگردن، نیەتوێندن ئعتکاف بکەد. لە هینیە ئعتکاف روژی گردن توادن، گەرە روژی گردن وەلیەو بودن. فلا يصح بدونه، فلو كان المكلف ممن لا يصح منه الصوم لسفر أو غيره، غير سفر، نەخوەشە مەسەلەن، لم يصح منه الاعتكاف، نیەتوێند روژی بگری. چی وەڵا من نەخوەشم، نیەتوێم روژی بگرم، بەس توام بچم ئعتکاف کەم. نیەودن، وشیمنە پی نیەودن، ئعتکاف کردن روژی گردن توادن. الثالث، سیم شەرت، سەید خودا حفظی بکەد ئەرامان ئوشدن العدد، وتمە پیدان ئەیە مهمە. یەک وشد وەڵا من نیەتوێنم، کار دیرم، التزامات دیرم، نیەتوێنم سێ روژ بمینم لەورە. چم یەک روژ ئعتکاف کەم و تێمەوە، یا چم دو روژ ئعتکاف کەم و تێمەوە. سەید وشد نە، کەمترین سێ روژە. و ئەی سێ روژیشە گەرە کامل بودن، یعنی حساوی بکەیدن وە تەلفیق. ئەگەر روژ جمعە چیدن سەعات 10ی شەوەکی، گەرە حساو بکەیدن را شەمە 10ی شەوەکی یەک روژە، ئەرا یەکشەمە 10ی شەوەکی دو روژە، ئەرا روژ دشەمە 10ی شەوەکی یەڵە بودە سێ روژ. دوای سەعات 10ی شەوەکی یەڵە توێنی دەربچیدن. وەش لەی وەختە نیەتوێنی دەربچیدن لە سێ روژ کەمتر. سەید وشدن خودا حفظی بکەد ئەرامان، وشد: العدد فلا يصح أقل من ثلاثة أيام غير ملفقة. خاص. ويصح الأزيد. یەک وشد م توێنم لە سێ روژ زیاتر؟ ئا توێنیدن. سەید وشدن ويصح الأزيد منها، منها یعنی من ثلاثة أيام. یعنی لە سێ روژ زیاتر توێنیدن، لە سێ روژ زیاتر توێنیدن ئعتکاف کەیدن. چوار روژ، پەنج روژ، شەش روژ، هەفت روژ، هەشت روژ، کێف خوەدە، کێف خوەدە. ويصح الأزيد منها وإن كان يوما أو بعضه، لە سێ روژ زیاتر توێنیدن، حتی لو یەک روژ زیاتر، چوار روژ، یا نیم روژ، سێ روژ و نیم، توێنیدن. مادام لە سێ روژ کردەو بان عەبر کرد، فە چەنی بخەیدە بانی زیایە بودن، ئشکال نیە، انشاءالله. أو ليلة أو بعضها، یەک شەو، یا نیمەی شەوەگە مەسەلەن. سەید ئوشێد ئەیە گشتی بودن. چوارم شەرت، سەید وشدن أن يكون ئعتکافەگەی، وتیمن في أحد المساجد الأربعة، یەکێک لەی پەنج مەسجدە. یەکیگ لەی پەنج مەسجد، پەنج مەسجد دیریمن، یەکی لەیانە توێنید ئعتکاف لەتی بکەیدن. یەکم، وتیمن، مەسجد حەرام لە مەککە، لارو ماڵ خودا ها تی، کەعبە ها تی، ئەوە توێنید لە ناوی ئعتکاف بکەید. مەسجد نەبەوی لە مەدینە، لارو قەور پێغەمبەر ها تی، ئەوەیشە بوود یەکی لەتی ئعتکاف کەد. مەسجد کوفە، ها لە کوفە، ئەوە بوود لەتی یەکی ئعتکاف کەد، و تەقریبەن وتمە پیدان عولەما و تەلەبەی حەوزە گشت ساڵی لە مانگ ڕەمەزان لە ناو مەسجد کوفە دوینیمنان ئعتکاف کەن. چوارم، مەسجد بەسرە، مەسجدیگ ها لە بەسرە معروفە، ئەو مەسجدیشە یەکی توێنێد لە ناوی ئیعتیکاف کەد. ئەرا ئەهل بەسرە توێنن ئیعتیکاف لەتی بکەن، یەنە و مەسجدەگە ها ناو محافظەی خویان و ها ناو وڵات خویان و شار خویان. بەس یەکی لە غێر محافظەوە بچێت، نیەتوێنیدن ئەگەر مسافرە. ئەگەر مسافرە، نیەتوێنیدن. إلا اللهم نیەت ئیقامە بارد لە 10 ڕوو زیاتر. بشت من چم را بەسرە 10 ڕوو زیاتر مینم، را خۆم لەورە ئیعتیکاف کەم، ڕوژێگەم گرم، ئەلێوە. پەنجم، مەسجد الجامع. وتمە پیدان ئەو مەسجدە لارۆ ئەو شوونە، مەسجدەگە جامعە عامە، را هەر کەسی باد لە ناوی نماز بکەدن، را گشت عاڵەمیگە. و معروفە، ئەو مەسجدە توێنێد یەکی لە ناوی ئیعتیکاف بکەدن. ئەی پەنج مەسجدە یەکی توێنێد بچێد لە ناوی ئیعتیکاف بکەدن را خوەی. ئەو باقی مەساجد نیەتوێنیدن. یعنی یەک مەسجد بچکڵێگە لە ناو ئاوایی کریایە، یە جامع بچکڵێگە ها ناو دەربوونێک لە ناو منطقەگە مەثەلەن، ناو ئەی مەساجد و جەوامعە یەکێک نیەتوێنێد لە ناوی ئیعتیکاف کەد، براگانم خۆشکەگانم. طبعا ئیعتیکاف یەک ڕەوحانیەتیگ ها تی، باعتبار من خۆم ئیعتیکاف کردم و ئەی چتە دیم، خودا شایەتە یەک ڕەوحانیەتی ها تی فرە فرە مهم، فرە خوەش. یعنی لەی دنیا بڕیەیدەو. سێ ڕوژ هایدە ناو ئەی جامعە، قورئانەگە ها باوشت، نماز کەید، دوعا کەیدن، ذکر خودا کەیدن، کتاو دینی خوەنیدن، یعنی مەشغوڵیدە وە عیبادەی خودا، و ڕوژیش هایدە ڕوژی، نماز ئا وەخت کەیدن جەماعە مەثەلەن، فە لەی دنیا بڕیەیدەو. بەس خابر ژن و مناڵت کەیدن، فکریان نەمینید لەلات، فکرت نەمینید لەلایان، دی تلیفۆنەگە بوەس. نەمین ت لە ناو جامعەگە ئەنتەرنێت واز بکەیدن، تا شەوەکی بایدن، یعنی بنوریدە فیس و تیکتۆک و نیزام چەوە کەذا. ئەی وەقت مبارەکە، ناو مانگ ڕەمەزان و هایدە ناو مەسجد و شەو مبارەکیگە، ڕوژ ئیعتیکافە، تو باید وەختەگەت بکوشید مەثەلەن وەی چتەیلە. نە، وەختەگەت وە عیبادە بکوشەی و یەک حسی کەیدن ئەنەهو نزیکید لە خودا، حس کەید هایدە ناو جەنەت، واقعا حس کەید هایدە ناو جەنەت. فە ڕەوحانیەت فرە خوەشی دیردن ئیعتیکاف. فە نەسیحەتدان کەم، پیاو، ژن، گەورا، بچک بچین ئیعتیکاف بکەین. وەلەو یەک جا لە عمر ئەی سنە زینیگەو بکەین، ئەی عیبادە زینیگەو بکەین. خاس. فە سەید یوشدن، خودا حەفظی بکەد ئەرامان، یوشێد ئەی پەنج مەسجدە بوود یەکی لە ناوی ئیعتیکاف بکەدن. لو اعتكف في مسجد معين فاتفق مانع من البقاء فيه، وتیمن، بطل ولم يجز اللبث في مسجد آخر. ئیعتیکافەگەی باتڵ بی لە ناو ئەی مەسجدە، خلاص ئیعتیکافەی باتڵ بی. ئوشد، سەید ئوشد نیەتوێن بچدە مەسجدی تر لەورە بچت کەمل بکەدن. نە، نیەودن دی. پەنجم شەرط، طبعا مەسجد، سەید ئەی مەسەلە بلا بشمێ رادان وتێسەی، سەید ئوشد يدخل في المسجد، يدخل في المسجد سطحه وسردابه مع وجود أمارة على دخوله، وكذا منبره ومحرابه والإضافات الملحقة به إذا جعلت جزءا منه كما لو وسع فيه. طبعا وەختێ وشم ئیعتیکاف لە مەسجد بکە، نە لەو شوونە فقط لارو نماز لەتی کریەت. ئیعتیکاف کریەت لە ناو مەسجدە گشتی، سەید ئوشد بانخانیەگەیە، ناو حەوشەگەیە، سردابەگەیە، محرابەگەیە، منبەرەگەیە، حەوشەگەیە، تارمەگەیە، ئەیە گشتی تابع مادام ئەرا مەسجدەگە بودن ت لە ناوی بنیشید و ئیعتیکاف بکەیدن. خاس. پەنجم، وتیمن، إذن من يعتبر إذنه في جوازه. یعنی بالنسبە ئەرا ئەو ئەوڵادەیلە کوڕ و دوێت توان بچن اعتکاف بکەن، ئوشێن ئیمە حەز کەیمن لە اعتکاف و حەز لە عیبادە کەیمن، توایم اعتکاف بکەیمن. شەرع ئوشدە پیان سەڵای باوگدان بکەن، سەڵای داڵگدان بکەن، ئذن لە باوگ و داڵگدان بووەن، یەڵا بچن، ئەگەر ئذن دانە پیدان، یەڵا بچن، بی سەڵای باوگ و داڵگدان نەچن. كالوالدين بالنسبة إلى ولدهما، یعنی ئەوڵاد گەرە سەڵای باوگ و داڵگ بکەن. إذا كان موجبا، وەی شەرتە ها، إذا كان موجبا لإيذائهما شفقة عليه، یعنی ئەگەر بچن ئەو داڵگ و باوگە ئەزیەت بوون، ئەزیەت بوون ئەرا فکریان میندە لای ئەو ئەوڵادەیلیانە، سێ ڕوژ نیەسان، چەوە سەریان هات، ئیسە هانە کو، کەذا، یا خاصەتەن ئەوسا وەختێ لارو، ئەی هینە نەوی، وەسیلەی تەواصلە نەوی، یعنی تەلیفۆن و چشت نەوی، فە فکریان میند و ترسن لەبانیان، دڵیان تەنگ بوو، دەست نەنە گیریە و کەذا، فە شەفەقەتەن لەبان مناڵەگان، وشنە پیان نەچن. ئەگەر بچین تەرێمە عەزاب خوەیمن، فە لەی حالەتە گەرە دی نەچن. بی قەوڵی باوگ و داڵگیان بکەن و بچن، حرامە لەبانیان. إذا كان موجبا لإيذائهما، ئەگەر بچن بی سەڵای باوگ و داڵگ، بوودە ئەزیەت ئەرا باوگ و داڵگ. موجبا لإيذائهما شفقة عليه، یعنی من باب شفقە، یعنی شفقە دیرن، باوگ و داڵگ شفقە دیرن لەبان ئەوڵادیان. دی وە کی؟ وكالزوج بالنسبة إلى زوجته، بالنسبە را ژنیش، ئەگەر تواد بچدن اعتکاف بکەد، شوو دیرد، گەرە سەڵای شوێگەی بکەد، بووشدە شوێگەی. شوێگەی ها ماڵ، وشدە شوێگەی، ئذن دا پی چد، ئذن نیا پی نیشدە ماڵ. خلاص، نیەتوێنت بی سەڵای شوێگەی دەربچد، حرامە لەبانی. ئەی خوەی چدن، تواد اعتکاف کەد تا ئەجر و سواو بوەدن، خودا ئەجر و سواو بێدە پی، خو نیە دەرچدن بی سەڵای شوێگەی، خودا لەعنەتی بکەد و معصیەت خودا بکەدن و گوناحبار بودن. فە بنسبە را ئەو ژنە شوو دیرد، گەرە سەڵای شوێگەی بکەد. ها ماڵ وشدە پی، ئذن دا پی دەرچد، ئذن نیا پی نیشدە ماڵ. شوێگەی ها دەوام خابری بکەد، بشدە پی توام بچم را اعتکاف. ئذن دا پی بچد، ئذن نیا پی بنیشتە ماڵ. ئەو ژنە شوو نەیردن، خلاص، ئەوە دی حڕە. تواد بچد، تواد نەچد، کێف خوەیە. مطلقەیگە، ئەرمەلەیگە، شوو نەیردن. خاص. بنسبە را دوێتیش وتیمن گەرە سەڵای باوگ و داڵگی بکەدن. وكالزوج بالنسبة إلى زوجته إذا لم يكن يجوز لها المكث في المسجد بدون إذنه. یعنی پیاگەی ئوشد من نیلمت بچیدن، یعنی من محتاجدم، گوشەوی من محتاجدم، توامت، عموما. شەشم شەرت، سید خودا حفظی بکەد، ئوشدن استدامة اللبث في المسجد الذي شرع به فيه، فإذا خرج لغير الأسباب المسوغة للخروج بطل. وتمە پیدان، هەر یەکیگ تواد اعتکاف بکەد، چدە ناو ئەو مەسجدە، گەرە دی دەر نەچدن، نە لە خوەیا اعتکاف ئەوەسە مەسەلەن چیدە ناو مەسجدەگە چەند ساعەتی دی، هەر وەختی بتواید را خوەد دەر بچی دەرچیدن، ئەلوا نییە. خلاص، بەسیەیدەو، بەس بچیدە ناو، نیەت اعتکاف وار بچیدە ناو، دی بەسیەیدەو، گەرە تا 3 ڕوژ دەر نەچیت، ئللا ئەرا ضروریات، ئللا ئەرا ضروریات، سە ئوشمێ وەک چە. ئەرا ئەو ضروریاتە توێنی دەر بچیت، شەرع ڕخسە دەت. ضروریات نییە، نیەتوێنی دەر بچیدن. تا ئەو 3 ڕوژە خوەت بەسیدەو لە ناو ماڵ خودا، ئەو مەسجدە، تا اعتکافەگەت خلاص بودن. ضروریاتەگە وەک چەسە؟ سید وشدن بخلاف ما إذا خرج عن اضطرار، مضطرە گەرە دەر بچدن. أو إكراه، یەکی گردێ و کردێ و دەیشت، ئیکراه. یا یەکی جەبری کرد و دەر بچوو. أو لحاجة لا بد له منها من بول، أجلكم الله، دوور لە قەدردان. دەرچدن ئەرا ئاودەس، تواد بچدن، لە مەسجدەگە دەرچد، مەسافەی ڕیکە چد را ئاودەس، ئەرا عەدەب. ئەیە خو ضروریە، گەرە یەکی چون 3 ڕوژ ئایم نان خوەد ئاو خوەد چون، گەرە بچدە عەدەب. فە دەرچد را خاتر ئاودەس. سید وشدن لحاجة لا بد له منها من بول، دوو لە قەدام میز بکەد، أو غائط، پیسی بکەد مثلا، أو مثلا غسل جنابة، ئەگەر مثلا شەیطانی بو، ئەو پیاگە، ئەو ژنە، مثلا ئەو کوڕە، ئەو دوێتە، ئەڵسیا شەوەکی دیونت مجنبە. خاص نیەوت بمینت لە ناو مەسجدەگە، حرامە لەبانی، گەرە یەکسەر دەر بچدن، بچد را حەمامات، لەورە غسل بکەد و یەکسەر بادەو را ناو مەسجدەگە. أو غسل جنابة، أو استحاضة، ژنە خوین استحاضە رای هات مثلا، أو مس ميت مثلا، گەرە بچدن غسل بکەدن، وإن كان السبب باختياره، یعنی وە اختیار خوەی دەس دا قەی مردیەگەوە، مشکلە نیە. ويجوز الخروج لحضور صلاة الجمعة، توێنت دەر بچێت لە ناو ئەو مەسجدە، مەسجدی تر نزیکە لە شانی، نماز جمعە لە تی کەن، توێنت بچێت نماز جمعە بکەت، خلاص بکەت و بادەو، بودن سید وشت. ويجوز الخروج لحضور صلاة الجمعة وللجنائز لتشييعها، جنازەیگ هاوردنە، هین عالمیگە، هین ئنسان مؤمنیگە، تواد دەر بچێت لە مەسجدەگە بچێت تەشیعی بکەدن، تەشیعی کەد و تێدەو، سید وشت بودن، مشکلە نیە. لتشييعها والصلاة عليها، بچت نماز بکەد لەبان جنازەگە، وتغسيلها، بچت جنازەگە بشوردن، وتكفينها، کفنی بکەدن، ودفنها، بچت دفنی بکەدن، ولعيادة المريض، ماڵ باوگی نزیکە لە مەسجدەگە، باوگی نەخوەشە، داڵگی نەخوەشە، ژنەی نەخوەشە، کوڕەی نەخوەشە، توات بچێت سەردانیان بکەد و بادەو زوو، سید وشدن هەم بودن خەس. ئەیە طبعا مسوغات دەرچینە، یعنی شەرع ڕخسە دەدن ئەرا خاتر ئەی چتەیلە دەر بچیدن. ئەمما بالنسبە را یەکیک وشد وەڵا من دڵم تەنگ بی، یە 2 ڕوژا مناوی جامعە دڵم تەنگ بی، توام کەمی دەر بچم بچم گڕی بخوام و بامەوە، ئەلوا چشتی نییە، ئەلوا قسێک نییە. بنیش یەک ڕووژت مایە، خەڵاسی بکە و دەرچوو، ئەجر و سواب خوەت بووە. تەرە بەس دەرچیدن، گڕ بخوەید، ئەیلا و لا بکەید، اعتکافەگەت شکیەت، تەرە باتڵ بوود. مقەیەت خوەت بە. سەید خودا حفظی بکەد، مەسەلەیگە وتیەسێ بیلا بیشمەی، ئویشێد: إذا أمكنه أن يغتسل في المسجد فالأحوط لزوما عدم الخروج لأجله إذا كان الحدث لا يمنع من البقاء في المسجد كمس الميت والاستحاضة. ئویشێد بالنسبە ئەو کەسە دەس داسە قەی مردیەو، ئەی ئەو کەسە لاو دەس دە قەی مردیەو، ئویشنە پی ماس میت. فە چە هابانی؟ غسل هابانی. غسل مس الميت هابانی. ئەی غسلە واجبە، گەرە بچێت غسل بکەت. لە هینێ دەس داسە قەی ئەو مردیە، دەس داسە قەی گیانیەو مباشر. دوای مردنەگەی، دوای وەختە گیانی سەردەو بوێ و جاری مردیەگەیش نەشوریایە و دەس دەدە قەیەو، غسل هابانی. ئەی غسلە واجبە. ئەگەر ئەی غسلە هابانی و خوەی ها ناو مەسجدەگە، سەید ئویشێد ئەگەر توێنست غسل بکەت دەرنەچێت، یعنی مەسەلەن حەمامی کردنە لە ناو مەسجدەگە، لە ناو حەوشەگەی، ناو تارمەگەی حەمام کردنە. بشت بیلا دەرنەچێت. مادام مەندنی لە ناو مەسجدەگە حەرام نییە، وەگ جەنابە نییە. جەنابە حەرامە بمینیت لە ناو مەسجد، گەرە یەکسەر دەرچدن، لە دەیشت مەسجدەگە بچێت غسل بکەت. ئەیە حەرام نییە لەبانی ئەگەر بمینیدن ئەو کەسە دەس داسە قەی مردیەو، یا ئەو ژنە مەسەلەن استحاضە هابانی، ئەو کەسە لارو استحاضە هابانی، ئەو ژنە حەرام نییە لەبانی بمینید ناو مەسجدەگە. توێنیدن هەر لە ناو مەسجدەگە غسل بکەدن ئەگەر شوون هەسە. وەگ هن نییە، ژنی لارو حەیض هابانی و نفاس هابانی. خاس، ئەیشە هەم زانستیمن. سەید خودا حفظی بکەد، ئویشێد: فصل الرجوع عن الاعتكاف. یعنی ئەو کەسە تواد واز بارد. یەک ڕووژ اعتکاف کرد، دو ڕووژ، تواد واز بارد. یەک ڕووژ کرد، تواد واز بارد. یا دو ڕووژ اعتکاف کرد، تواس واز باردن. توێنێد یا نیەتوێنێد؟ سەید ئویشێدن: الاعتكاف في نفسه مندوب. اعتکاف عنوان ئەوەلی خوەی مندوبە، یعنی چە؟ یعنی مستحبە. بکەیدەی ئەجر و سواو بەید، ئەگەر نەکەیدیشەی هویچ لەبانت نییە. ويجب بالعارض من نذر وشبهه. بوودە واجب جار جار ئەگەر یەکی بویشدێ وە نەزر، بویشێد ئەرا خودا لەبانم، ئەگەر خودا شفای کوڕەم دا، من ئمساڵ بچم اعتکاف بکەم. و خودا شفای کوڕەی دا، لەی حالەتە واجبە لەبانی بچێت اعتکاف بکەدن. فإن كان واجبا معينا فلا إشكال في وجوبه قبل الشروع فضلا عما بعده، وإن كان واجبا مطلقا، ئەیە گشتی بەحس وجوب اعتکافە کە بوودە واجب، ئەگەر ئنسان وە نەزر یا وە قەسەم یا وە عەهد بوودە واجب لەبانی. ئەی مەسەلە بیلا بخوەنم و خەتم قسەگەمان بکەیمن. سەید ئویشێدن: لا يجوز على الأحوط، احتیاط وجوبیە، لا يجوز على الأحوط اشتراط الرجوع متى شاء وإن لم يكن عارض. نعم، يكفي في العارض العذر العرفي. ئەگەر عذر دیردن، عذرەگەی مەقبولە، تواد واز بارد، قەی نیەکەد. ئەمما عذر نەیردن، وتمە پیدان نیەتوێنێد واز باردن، نیەتوێنێد واز باردن. تەفاسیل هەسە، إن شاء الله هیلیمنێ ئەرا ئەی حەڵقەگەی تر. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی، داوا کەم لە خودای گەورا تبارك وتعالى ڕووژ و نمازدان قەبوول بکەدە ناو ئەی مانگ موبارەکە و ڕزقدان بێد و سەحەت و سەڵامەت بێدە پیدان و عافیەت بێدە پیدان ئەرا خاتر نازاری پێغەمەر و ئال پێغەمەر. ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن وەختە دەمەو کەین، ئویشمە پیدان چەوڕیم بکەن تا بەیانی، تا و مەوقە ئویشمە پیدان بنیشنە خێر. خودا وەلدانەو.